Shvngbe kaq svng pà mvrá, dèní tá lúnshìlv́m Gvray mungkà Luka dvbùshv̀ng mungkà 12 tut 1 ciq kèní 7 ciq høq tashìlv́m waí, nøt vní nøt v̄l rì svng vyáshì rá we. Wervt tø taq vsvng luksuk rì nø vlv́m ke høq angkíng angmùn kømshì ráì rvgaq shvngbe mvrdv̀mø Yesuí angkoq cv́nrì svng v̄l we nø Fariserì but dvshì í we nøt vní nøt cv̀nò lòng kaq nàyáshì nøng, vwv́mshaq rì mvdvtan lúngò we nø tiqpv̀n gø màvl lòng, vmáshaq rì mvsháshì long we tiqpv̀n gø màvl lòng. Namaqí dø vdòng mvyø̀n pvngø èshø̀nnøng kàrì kapà ínìgø lv̀nglv̀ng gá yv́ngø vsvngí tá lúngòe. Dønggaq rv́mø nvbønshìnøng rì nø chø̀m rvgùng kèní dvshvnglv́m í longe. Jamaá ngàí v̄lvt nìni shagúng svng shvtnò dv́ngí vrá pà gø wá mvlúnò rì svng mèsvrenøngni, namaqí svreshì rá we nø ngàí dvshvt vt nìni shvtnò dv́ngí zupang svmi móng svng gol vmíng vkv́ng vl pè svng mv́ng svrenøng. Namaq svng ngàí jø̀ngjǿng v̄lvt nìni ang svng nø jø̀ngjǿng svre ràe. Sakacè pungwà go nø bèshàn vní gø̀m taq nvmkéò we mví ma í we. Gvrayí nø sakacè tiq go svng gø mànáò. Namaq vgō ni hǿng vrv̀m shvngbe gø vrø̄shaq íe, wervt svre mvrá. Kadø íe wani namaq nø sakacè mvme go mvdv̀m té nàpǿnønge a lòe. Mungkàì tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gø vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.